एक अपनी सुसराड़ डिगर गया। तो भाई, वो नया नया बटेऊ था, और आजकल जणो कई चीजां का जोर बत्ती हो रहा है, दारू दूरू का। वो नया नया गया था, उसके वो साले सूले कहण लागे, "बटेऊ, लेगा को घूंटड़ी घांटड़ी?" अक हाँ, ले देख लूंगा। के वो सोचे थे, के था ये विस्की ले आए, तुम्हारे ठर्रा पाकट ले आओ ना एक। नंबर 1 की साबित लियाए एक, मार के दो दो घूंट, और अच्छी बूरा बारा मोटी पेड़ था, अच्छी खा गया। इब वै अपना खा पी के अपने अपने आल्हण्यां मैं जा लोटे। और उस घर में दो माँ जाए भाई थे बूढ़े, एक एक डेढ़ डेढ़ साल का उनका बीचा था, एक 80-85 साल का, एक 87-88 साल का। एक का नाम चंदगी था और एक का नाम था शब्दाल। दोनों भाई थे वे। इब जाड्डे की मौसम, बूढ़े बाण राखे जकड़े, दोनों भाई एक मूत्तण ताहीं तसळा धर रया, एक मूत्तण ताहीं बरोली धर रया। इब रात ने भाई किमे दारू पी रया था, किमे बूरा ने उबाल दे दिया। इब वो बटेऊ ने लागी तिस, इब वो हांडा भाजा भाजा। इब नया था, उन्नै बेरा था ना भाई, कित के सामान धरया से। चार ईंट धरके अर बूढ़े के सिराणे वा बरोली धरी थी, वा मुंह ताली चंदगी के सिराणे। उन्नै सोच्या, शायद किमे प्रोग्राम हो पाणी का। उन्नै ठाके बरोली, अर बूढ़े ने भी वा तड़के 4 बजे ताई चोड़क चोड़क करके पौणी कर दी थी। इब उसने जब उ बरोली के ला के मुंह दो एक बै तो कड़वा कड़वा लाग्या, चरचरा चरचरा। अर फेर सोची के बूरा नूणी का पाणी होगा, सारी ने कर गया काम ने। तड़के वो उसके साले सूले आए, उन तै कहण लाग्या, "रै मैं तो यार कई बै आ लिया थारे, थारे तो गाम का पाणी काम का कोन्या। ईब के मन्नै फरक लाग्या।" न्यू बोल्या, "क्यूकर, तन्नै कित पिया भाई?" ईब वो दोनूं भाई लखाए आपस में, वो कहण लाग्या, "ई बरोली में तै पी ग्या।" जब वो उसके साले कहण लागे, "नाश हो ग्या भाई।" वो कहण लाग्या, "भाई, बरोली में तै पिया था।" न्यू बोल्या, "ओ, गलती कर ग्या, तू चंदगी आळी का पी ग्या।"